Oi, hello, Sia Tuang. Oi, hello, Sia. Dam ci uh. Hei, dam ung ei, Pasian hehpihna tawh. Phone sungah na aw bek kiza tautau in tuni na mel mu kha pan hang ei. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Ei. Pasian nasepna sungah i ci ban kimut thei, kiza thei, kithuza thei hi manin a lungdam ei. Tua le Sia Tuang, na min le na innkuanpih, nang le nang tawmkhat i lawmte theih dingin ong kipulak lecin, ong kimeihsetna khat maw? Tua a masa in ah nong gen thei dia? Lungdam ei le Sia. Kei le kei ong kigen ning in ah, phone bek a i aw bek tawh kithei hi mawk ei ciangin ah, a taktak kithei lo ei ciangin ah. Kei pen ka min ahih leh L P Tuang hi in ah, ka pianna khua ahih leh Mauvom, Tonzang myone hi in ah. 84 kum in ah India lamah galkapna tung ing. In ah tuni ciang, 2012, 2012 kum in ah na pension in ah, tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho sang na kah in ah, tu laitakin pen ahih leh Gospel for India Slum Ministry ah na sem ing ei. Tua ministry pen ahih leh kei own ministry, keima mimal a hi. Kua tawh kizom hi lo in ah, kei mimal a own ministry hi. Ka zi ahih leh, ka zi min pen ahih leh L Man Cing hi in ah, amah pen a pianna khua ahih leh Tuimui khua pan hi ei. Pasian in ah gotan pasal li ong pia in ah, ka tate tu laitakin ah Pasian hehpihna tawh graduate khin uh, khat pen bel graduate nai kei in ah, MIA kici in ah, 12 pan a MA sin te pawl hi in, tua tak ah a tu lai buaina teng tawh awk suak vek lai ci hi ing ei. Kei mimal a kong ki-introduction na tua ciang khawng hi phot in ci le Sia. Lungdam ei, lungdam ei Sia Tuang. Tua le, ken kong dot beh nop khat lai ah, nang tua teng ah tu ta dih ah Pasian nasem ah om ci leng. Then again, nang le nang a kuamah tawh kizom lo a, kuamah khasum piak lo a, nang le nang a ding ci leng. Tua pen tua slum ministry na cih pen, a bang ei a i inn lam a te tel theih, i vek a tel theih deuh dingin, bang ngimna bulpi nei phadeuh le, koici dan a na sep phadeuh dan ei a le, tua a slum i tek le a min i deihna le ngimna zong om ding ci leng maw? Tua ong gen lai le cin ut sing aw. Slum ministry tawh kisai in pen a phadiak in ah, kei muhna pan in ah le tua kei experience pan in ah, Pasian nasem dih i hih tak ciangin ah mite thu um lo, mite thu um mi suahsak nading hi mawk ahih tak ciangin ah, a tangpi a ka hih tak ciangin ah, mipil misiamte le mihau, milalte, mi condition hoihte ci ni, tuate pawl pen Pasian lamah i kaihlut nang na khaksat mahmah phadiak e. Tua ahih manin ah kei pen khuapi sungah om mun pian ka hih ciang slumte lak khawng ka sep ma nangawn in ah va vak zel in ah, bang a ia piak theih nengnengte khawng bang va pia zel in ah, cih bangin ah kam khat kam nih khawng na kigen to zel in ah, tuate pawl hopih theih dan lampi khat om leh kilawm ding hi ci-in ah ngaihsutna nei ing. Mite kiang panin ah, Pasian nasem masate kiang pan khawngah zong idea la hi tuan lo in ah, khuapi sung khawngah ka om ciang, khuanawl khawngah, khuadai, daipam lak khawngah omte tawh pen kiho dan khat pen ei lamah kaih theih nadingin ah, amau i utna tuamtuam pawlkhat zong ei panpih theih om zaw ding ahih teh cih kawmkal tawh tua slum ministry pen a na pankhia hi ing ei. Tua tak ciangin ah kuamah tawh kipawl lo a kei mimal a ka hihna pen, kei mimal lunggulh ahih leh thu um lo mite pen thu um mi suahsak ding, Jesu Khrist nungzui suahsak ngiat ding cih pen ka lunggulh ahih manin ah, mi organization te tawh va kithuah in ah hi taleng, i upat khit nungah min zong hong deih lo mai thei, number one ah. Number two ah, ei i vei pen, ei bang ai-a i nuntak nawh mana Pasian na kisem lo hi, kisem hi masa loin, Pasian um lote Pasian a up theih nadinga bangci danin ka sem thei diam, ci ahih mana organization dangte tawh kituak taktak ci hong om pha lo mai thei ahih tak ciangin, ei din theih dan, dan in ah ding in ah cia, ka innkuanpih nu tawh kikum in ah ei pai, ei hih theih, ei hih zawh dan, dan in ah Topa na hong pension sak a, i nek ding, i thungetna zong nisima ka nek ding uh an hong pian ci sam i hih ciangin, nisima i nek ding an hong piak nak leh i Topa dingin a sem leng cia thu ka ngetnget tak ciang un ah, hih dinmun pen Topan hong na pia hi zaw ei Sia, tua dan hi ei kei i kalsuanna pen. Aw, aw. Lungdam peuhmah hang ei Sia Tuang. Na kipatkhiatna zong bangci ding ia, sun mang tawh a kipan ziau hi loin, thungetna tawh na kipat, na ap ngiat uh leh Pasian in zong thukim pia tua hong dingkhia thei na hi uh te maw? A lamdang Pasian hong sawlna taktak hi cih khat hong mukpih ngei kei lungsim ah maw? In Topa nong tonpih hen la, thupha hong pia hen la. Tua ciang hih a salam i cih pen ei pau in daipam i ci dia, Sia Tuang? He, daipam i cihte mah hong suak ding ai ve. Neih le lamah mi pha lo deuh, sum le pai-ah mi pha lo deuh, nisim nek tawm zongte hi mai uh ei. Tua le Sia Tuang, tua nong kipatkhiat pen tun, tua ministry lian nong kipat pen tun kum bangzah bang hi ta ding? Kong kipat lian pen 2011 in ah, Shillong ah galkap ka sep lai in ah, mai kum ciang ah pension ding hi ta ka hih tak ciangin ci-in ah, tua tak ah Gospel for India cih pen hong phutkhia in ah, tua Gospel for India ahih leh pen Lamka lam pan ah hong kipan, Pa Lal Zam Lal i makaihna nuai hi in ah, Hindi tawh mi lak ah thugenna ci-in ah, tua tak ah Kalapau tawh Pasian gam a ding a nasepna hong cih ciang un ah, tua pen tua tak ah kei na phut in ah founder chairman na hi ing. Tua khit tak ciangin ah, 2012 kong pension tak ciangin ah, tua pen ka lawmte khut ah handover hong bawl in ah, ka innkuanpihte omna Hyderabad ah, 2012 ah kong pension khit teh Hyderabad lam ah hong pai. Hong pai in ah, nidang in ah ka pension ma nangawn in ah tua silamte lak ah den a na pai ngei ing ka cih mah bangin ah, na vak zel ka hih tak ciangin ah, Gospel for India cih pen hih lam ah phut ding, a branch neih ding cih ngaihsun in ah, lawmte tawh kithuah zato zel in ah, lawmte a pen tua bang a amau independent dan a hong koih uh ahih tak ciangin ah, Topan lemsa zaw kha hi in teh ci-in ah, Gospel for India Silam Ministry cih pen lungsim ah nei kawm in ah, tua ka ministry ka vaknate zong pen ka phuh ma a ka vakna munte hi in ah, ka lungsim sung tua ngaihsutna nei in ah, kha thum sung, December kha pension in ah, January, February, March, kha thum sung deih tak a kei guak a, ka innkuanpih nu'n bel thu amau hong ngetsak dan a hong ngetsak in ah, hi leh zong kei pen deih tak a zing le nitak a kha thum sung vilvel, nai nih ta Topa tawh kimu in ah, thu kong nget tak ciangin ah, Topa sawlna hong om in ah, hih bang a Pasian na sem sawm, ka na sep sawm na hih leh ci-in ah, Lai Siangtho sang kah ding lungsim khat pen hong neisak bel va le. A foundation khat pen bawl nading in ah, leitung a ki-om ahih mawk tak ciangin ah, foundation khat bawl hi mi ma, mite ngaihsutna hih pen Lai Siangtho sim zong hi ve aw, sam in ah, mite bangin bangmah hi zo keng, Lai Siangtho sim zong hi sam ve aw, cih ngaihsutna hong om theih nading in ah, sang kah ding in ah na na kipan khia in, 2013 in ah sang kah ding in ah na na lut in ah, tua sang kah pen 2016 August kha in ah graduation hi in ah, tua khit tak ciangin ah deihtakin ah ka Silam Ministry pen deihtak a form up bawlin, continue a kong pat taktak pen 2017 ong suak. 16 khawng a zong hih to napi in, hi le zong 17 panin ah deihtakin ah ma ong la thei cih dan hi ei Sia. Aw, lungdam ei. Tua le Sia Tuang, na omna, tua na omna lian, na kipatna mun pen ko India lam a tel khol lo ta dingin a gam limin, a mun a khua nong gen hang, i lungsim mit kham thei ken cin. A gam lim pumpi na en leng India gam i a koi lak pawl teng hi ding a, ni tumna ni suahna lam tawh khat tawh tawm khat ong gen ciau di ve le. India gam i southern lam hi ei. Aw. Ei bang ci dia, tong pai maw? Leitaw lam. Tong pai lam hi. Leitaw a to lam. Leitaw lam ong suak in ci ei. Aw, aw, aw. Ei mite ni theihna dingin ah Bangalore, Chennai cih khawng pen kithei deuh tangpi in maw? Bangalore, Kerala, Bangalore, Chennai, tuate pawl tawh a kizom to. Sawt tan lam hi, ko a pen nidangin i theih tangpi dingin Andhra Pradesh kici in, tuna pen Telangana state ong hi kik hi ei. A state ong kihawm ahih manin Telangana state pine ong hi in. Ama ko pine in tua Hyderabad khuapi sung khempeuh pen huam kha hi ei. Aw, lungdam ei. Tua le Hyderabad cih pen tung ngei kei sam na vangin, ei mi tampi tak zong sang ka ang paina mun ai dia. He, nidangin BBC Bharat Bible College kici pen Hyderabad ka cih tak ciang ama omna mun lian pen Secunderabad hi in, Hyderabad le Secunderabad i cih tak ciangin amah pen Twin City maw, unau peng mate. Khuapi peng hi ziau in a min lawhna bel Secunderabad le Hyderabad hi le zong, bang ai a, a kizom, ci ni maw, Greater Hyderabad kici, Greater Hyderabad sungah om khawm vek hi ei. Tua a sang ei lamte phadiakin a sang ong kahna uh pen Bharat Bible College kici pen Secunderabad veng lamah a om hi ei. Aw, lungdam ei. Tua ciang den in mangngilh veng in Sia Tuang, kong theihna dan a nang inn lam a tena kong tel deuh ding un pen. Gentehna bang Tedimate dingin siamah, Sakollam ah siamah Vung Tawng tawh koici kinai pak ta? Aw, siamah Vung Tawng pen ko pa unau hi in, kei pa nuai a pen lian pen siamah Vung Tawng pa hi ei. Aw. Tua ciang in Sia Tuan Khua Kham pen Sia Tuan Khua Kham pen ahi leuleu le ka pate unau lak ua amah a nau tum pen ong hi kik leuleu ve. Aw, he, he, he. Tua kong dotna in mi tampi tak pen ka theih pen uh khat suak hi ciah maw, Sia Kham le Siamah Vung Tawng. Mi ten kong telna ding uh ka cihna hi. Tua le i gen ban zom ni na Sia Tuang. Tua le tua na Salam Ministry sung ua huhna ong pia le pawlpi tawh kipawl cih bang om lo a, no le no a ding ngai na? He, ko le ko a ding. Aw. Tua le tun Sia Tuang nang, no kipawlna nuai a Pasian nasem dan a, pastor dan, evangelist a na zat uh ahi zong, missionary a na zat uh ahi zong, mi bangzah bang na phau tam? Tu laitakin kei tawh a semkhawm pastor khat om in, tua tak ciangin Chhattisgarh ah Jagdalpur district sungah khat om in, tua tak ciangin den ah ka pension ma kong hih ka cih pen Gospel for India ah, aman zong Silamte lakah na nasem in tua takah khat om in, tua tak ciang ah Sikkim ah om in, tua pen ahih leh amah pen nidang a ko tawh a na kizom ka na panpih uh hi in, amah pen Indian Campus for Christ te pawl in zong a na zang khawm hi, amah pen maw. Tua pen, amah pen ka partnership khat uh ong lehsuah kik. Cih dan hi, tua teng dan hi ung ei, ko a nasem pen maw. Aw. Tua leh li maw? A pha no. He. Li. Li pha in a hiang na ministry min uh tawh khasum sang cih bang kuamah om lo. He, khasum sang om lo. Ina, ka lawmte pen khat veivei ka pension te khawng tawh ka huh zawh dan a huh zel, cih dan hi lel ei sia. No innkuan nang pension, nang pension na cih pen nidang a na galkap sepna pan a nang a kumpi pension suak ve. He, ka kumpi pension suak ai ve. Aw, no nek tang ngiat pen na lawmte a hawm hi mawk ding mai ve maw? He, ka nek tang ngiat uh, Topa nasep nading a ka nek tang ngiat uh. Nidang a i an tang pham cihte dan phial e. Aw, hi mai, hi mai, ka pham hi. Tua leh Sia Tuang, zan deuh bua i thungetna hun sungah zong i gen. Tua ciang i thungetna zong i gen vet in a, tawm khat hong hel pak leng. Tatsat loh thunget, Zomi tatsat loh thunget i ci hi. Nang teek in a, leitung bup Zomi tatsat loh thunget nang ci se na i ciang a maw. Tua pen ngaih kha e, thupi sa. Tua zong nang tungah Pasian in a hong pulak ngiatna khat hi ing te ci ngei. A min leitung bup ci a nong behlappi maw. Na vision lianpi khat hi ing ci, Pasian in nang tungah hong pulak ngiat in nei ngei. In tua leh nunga i nong zaksakna mah banga tua i lawmte na nasepna uh, na field uh i ci mai dia. Tua teng a tua siatna tawh kisai a le, Sia Tuang gen tuak na sak teng hong pulak kei le cin koi ci kipat a, koi ci dan hi a, tua ciangin tua teng a bawlsiatna tuakte, a koi ci deihte hiam cih khawng maw, gen tuak na sak teng hong pulak dih ve le. Hih tawh kisai pen, a khua pen tua newspaper la zong a cian tham in a, newspaper la a kigelh hi in, tua ahih manin a Hindi sim theite a dingin a cia a paper nangawn kong khak hi in a. Konda khua, a khua ahih leh pen bel, a inn phazah ahih leh pen bel 30 le 40 kikal khawng hi. Singtang le Zanggam a kizomto maw. Tua khua hi. Tua a kipatna thu i cih tak ciangin a, a newspaper sim thei lianten na sim le uh cin. Tua amau pen Khristian a suahna panin a, Khristian hi nawn loin a, Hindu ngeina in a, a nidang ngeina uh in hong pai kik uh hen cih a kigelh ngiat hi mawk ei. Tua ahih tak ciang a, amau pen ei Khristian a hong convert tak teh, amau a society te le amau biakna lam a makai hon khat in za nuam lo ahih tak ciang a, amau a pai nop loh tak ciang a, bangci ding hi a, zol dan le thupiak dan order la va piang thei lo ahih ciangin, a, i khua i tui panin zong nawhkhia ni in a, sat gawp ni, sat cimit ni cih ngaihsutna tawh a inn a lo teng uh buluh gawp a khetpih a, a khetzak gawp uh hi in a. Pasian hehpihna tawh a hausa pa un a hausa khat ahih sam tak ciangin a ci in a, a palik a galkapte kiang i ci ding hiam a, a thukhen zum lamte kiang khawng a report a piak ciangin a, palikte in a va delh in a, a tua pen amaute kilem nading khawng va ngaihsun un a. Kilem nading magistrate, district magistrate te khawng va pai in a, palikte khawng, SP, Superintendent of Police tan bang va pai kei in a. Kilem nading a gen uh hang a, amau kilem nading pen bel, ka inn sat siat, ka lo sat siat te hong tua cihsak uh in, tua mah kilem nading thu kigen thei vet lo in a. A langte uh gen pen bang hiam cih leh, den a ka gen mah bang a, a biakna uh nusia hi in a, hia a biakna lui uh, Adivasi kici e. Adivasi minam i cih tak ciang a, ei bang a singtang mi, singtang mual tung a khangto minam te pawl hi in a, Adivasi nan nam niam pian a hong muh te pawl uh. Tua te nam hi in a, a biakna uh khel ding uh hong cih tak ciangah tua pen a ut lo uh ciang a tua teng tawh kilemna pen bawl zo lo uh hi phot inah, bawl zo lo in Bhupen Baghel kici inah, tu laitakinah amau kiangah pen Chief Minister pen Bhupen Baghel hi inah, Congress lam pana Chief Minister hi a, tua tanpha pen thu kitun to hi. Hi pen mi khempeuh in a theih hi inah, news ah a suak kei hi. A tu din mun ciangah pen kilemna om thei lo. Ahi zong inah amau kiangah pen daitaka amau om dandan a om phot uh cih hi ei. Tua le, denan na gen newspaper na cih pen, a tadensa maw, tadensa cih maw. Tua pen a kalalai ang suak ngei mah, a kalalai pen in i et ciang a ciang kang ka kui ngei ngai tu ki bang thei lo hi ciang maw. En a tua teng kong dot hi. Tua le tua a tadensa ngiat pen, a newspaper ngiat pen, nong khak pen i khosung news a ya, i miok ne khat khong a ya, district khat khong a ya, ai kele state level a, a ki suaksak newspaper te a ya, koi ci ciang a ya. A level lian bel thei kei veng inah, national level in um ing, a hang pen Jagran kici pen, nidang khong inah, meileng khong tawh ka zin kawikawi tak ciang bang unah tua Jagran paper zong pen kimu thei zel hi. Tua hi man inah national level hi ding hi, state level bek hi lo ding hi cih ngaihsutna khat nei ing. Oh, lungdam ei, tua kong dot kaltang na inah, bang ci ding ia, a thu pen hi a local ciang hi, ei veng, ei bial ciang bek hi lo a maw tawh. A mun dang ciang kithehzak hi, kumpi ten zong theihpih, mi ten zong theihpih cihna. Tua a hong dong nuam hi ngei. Tua le i national level ci mawk leng maw. Tua le a thupi mahmah hong suak hi na. A tua hong piangthakte, Christian hong suakte pen kum bangzah bang a phatau tam, ki hi Christian tapi dawh hong suah zo. Kum bangzah bang a hi ta tam. Amau pen a kum lian na pen kum nih kum thum khawng hi ding hi bek lo inah, a tu nangawna zong, a tu kum sung khawng mahmah nangawna zong pen hong lut thak zong a om hi zaw ei. Oh. A tua bana sia Tuang, tua le a man sunga teng nong khak ciang a inn khawng uh kek bembam kei ten theih nading a om lo a diakdiak in ci leng. Tuk sung la hi sia maw. Guah keh kei ding hi maw ka ki bel thei nawn lo ding hi ta hi ve. A kong teng kisat khe mang ta ci banga ten theih nading din mun ang hi nawn lo ci leng. Tua a inn neite, a inn tekte. Tua hong kibusimna inn neite. Amau koi ah a om nading uh om maw, kituahkhia maw, koi ci danin a om a. Amau pen kituahkhia hi tuan lo inah, amau om theih dandan a om uh hi. Amau le amau mah in puah theih dandan a puah. A hang bang hiam cih leh, kumpi tungah a hek uh hanga, a thu pen process hi mawk in. Nu na tua cih ding compensation tua za ngah ding cih ong om hi tuan lo mawk a i cianga, a kim a pama a huh theite in huh hi pong lel inah. A tua a huh i cihte dong pen a biakna lam khawngah ei a Christian om sunsunte pawlin zong a huh hi lelin, midang pana tua za pi huhna pen om lo tuan nai lo. Tua tawh kituaka mite in a theih dinga kong gen nop zual khat kong i nikum mahmah a zong bang thu ong om hiam cih leh, pastor khat i pa ong si e. Ong sih takte a han uh nidanga a kivui na ngei thu um mite in bel han mual kinei hi ven maw. A tua a han uh a vuisak nuam lo inah phal lo mawk uh e. Hong phal loh mawk uh takte buaipi a kibuai in tua i cih dan a magistrate te hi taleh, a hausa upate taleh, a palikte hi taleh, tua tung kitung in a. Ahi zongin a tawpna ah a thu pen process pai hong hih mawk ciangin mihing luang pen hi thei lo ahih ciang ci-in a, na vui lawm deuh a thu hong kikhen ma-in a, na gam na lei ah na vui in ci hi mawk ahih tak ciang, a inn mun ah vui hi mawk ahih bek pianna pa pen. Tua ci dinmun hi tua, ka feel lam lian uh pen ahih leh, kuamah kiang, kuaman zong dawng ngei lo, tu tung thungetna tawh i kizop man a, kiho kha i hih man a, hong kigen khia kha mawk hi in, en kuamah zong va kigen ding zong va kituat khol lo, min zong ei nasepna ahih ciangin, kuan zong tu lai pen association in amau ngaih, amau lampi teng bek huam lel ahih tak ciang uh a cih ngaihsutna khat tawh ki om lel in a, tua zah dong a dinmun bel a na om khin hi ei sia. Oh. Tu na lo ngaihsutna pan a kumpite khawng lip bang ai a ki report zawzen a, tua bang hi thei lo, va cih mawk pen hi thei ding hiam cih ngaihsutna khat om mai thei. Ahi hang process pai hi ciang hi in cin, a tua lo peuhmah pen a dang pen bel bangmah ngah hi mawk ai ve cik ciang, bang ci hiam cih ngah hi lel in, a thu pen hong dau, hong dau in dau mang thei. Cih dan hi ziau lel. Tua process na cih pen a thu zum lam a tun khit takte a waten pen bel hong hi ci, bang ci ding a, hong hi ci dak koih bel hi sam lo napi in a, ei, na thei mah ngei, na za mah ngei, a thu hong kan toto nu ngei cih tawh. A tu dong mah a thu kikan kan a pai, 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 pai suak pong ai ve maw. He, a thu pen a tua ci diau ve. A thu kan ahi hang a action bangmah la lo. He. Amah thu kan hi phot ahih tak ciang a, a kuate punishment pe ding a, compensation bang ci piak ding a, bang ci thukhen ding a hi a cih zong om thei lo. Thu kikan hi, thucian kikan hi, kinak kan lua hi, na patau kei un cih hi den lel. Aw. Tua leh Sia Tuang, dena, a inn hong kiden siatsak, hong kisuk siatsak teng pen amau ahi thei banga a inn uh mah a om kik ding ngaihsun ci ta leh, a tua hun sung tengin ne leh, a khuapihte uh in a zan a va galtai theih nading, a giah theih nading cih bang a mun a na pia bel om vet kei mai ve maw? A tua ciang bel amah om veve. A pia lo kikeuh ci tuan a pia zong om veve maw? Ahi hang a inn kiluai mawk tak ciang a mi awng zak ahih tak ciang a mi khempeuh a om sunsun teng patau sam ahih ciang kidelh kheu kho ahih tak ciang a mite mah hong tai kei sam ciang a mite zong pen a na huai zong om veve sam maw? Mite mai-a va sat lup kei ding, va vang ding cih liang zawzen pen hong thubaih pak sam lo khat hi kha na ve. Pasian hehpihna tawh. Tua ahih manin a mite lampang pen bangmah ci lo in a inn a lo pen suksiatsak ding, tua pana paikhiat teiteisak ding cih khawng ngaihsutna zong hi kha mai ve. Ahi a khuapih tuipih ten bel a na huai veve uh hon khat zong na om. Tua leh tua khuate pen inn 30 khawng na ci na, inn 30 khawng. Eh, 30 leh 40 kuam na hi. Tua leh tua a tapidaw teng pen a khualang zah phial pha mawk ve. A khualang zah phial a phai ve. Aw. Tua leh amau bel pau kibang khat hi in teh maw, pau kibang khat, khua khat a teng khawm kai vai dia. He, amau bel khua khat a teng khawm, minam kibang. Minam kibang, pau kibang maw? Ahi a biakna kibang lo. Aw. In amau a dangte pen Hindu suak ve a biakna uh ai dia. He, a tua mah a na om den e amau. Tua leh tua hu hau a leh kuaman panpihna cih bang tu dong om nai het lo mawk suak ve maw? A panpihna pen a kumpi lam pan om lo in a, den mahmah zong kiho kai ve ua. In a tua Christian Society khat om ci ve aw. Tuate in a a nek a tak ding uh na na puak khawm uh cih ciang om bek. Tua lo ngal peuhmah pen kumpi lam pan panpihna om vet lo. Om vet lo. Tua leh Sia Tuang, ka i khatvei nia text nong khak a kipan kei zong thungetna a dong na na pulak in a, nitak ka lup ding ciang ka lungsim sungah kilo kei in a maw. I lawmte pau leh thusuak kici mai phial diam a. Nidang a kong gen mah bangah nang tawh zong na ministry i lamdang sa leh theihuai tampi tak mite thangah nading om ding kiho ni kong cihsa mah bangah in kong dot nop teng a masa lama ka gelsa teng bel nidang teh Pasian i deihna om leh a part 2 ding ci ni. Tun a diaka a vaikin hi kibawlsiatna a ngom maw kai takte maw. In tua pen ka lungngaih tohtoh takte a insi kang teng uh a tungkhum teng khong hek vemvam belh thei ding mahmah om lo cih khong maih tak cianga. Ciang singtang gam na cih mah ba nek leh tak a hamsa ding ngaihte maw. In Pasian deihna om leh i lawm i gualte tun leitung bup Zomi tatsat lo thungetna i cih mah bangin gam tuamtuam a zong i lawmte pawlkhat om aih takte tuate kiang na zasak ning in a huhna hong pe nuam huhna cih takte a tampi zong mong hi khol lo kha mai thei. Huhna cih sangin siatvatna i ci mai dia. Tua dan in lawmte kiang na na gen ning hi le pek khat pek nih ong pe nuam ong huh nuam om khak le tua teng gawm khawm in i mi i sa ahi lo hangin Khazih sungah Topa sungah i sanggamte hi mawk ai takte maw. Tua banah zan deuh mah a sawtna het lo eite sanga a sawtna het lo ahi Pasian a nungta Pasian hong bia thei mawk aih takte ei a dingin zong i sanggam u le naute khat hong suak aih ciang pek khat pek nih siatvatna a pe nuam tengin kigawm khawmin hong suak thak ahi hi i sanggam u le naute maw. A nek a tak a sapna teng khempeuh bel sik zo kei ni na hiangin leitung mun khat panin zong na thuaknate hong theihpih ung thungetna hong phawk ung ka hih theih sunsun unah no kiang kong tun zawh lo hangin hih pek khat pek nih kong kigawm uh no kiang hong puak ung cih dan khat om thei le cih khat ka lungsim sungah om kei maw. In tua tawh kisai in tunia kipanin lawmte na na hopih toto ning in a lem dandan in kithuza toto nin tua vai tawh kisai huhna ang pai theih dingah Pasian deihna om le nang tawh kizom to in maw nang kiang panin tua muna bawlsiat thuakte a dingin panpihna ci ding ia siatvatna ci ding ia maw. Tua hi thei le a hawm zo leng cih khat ka lungsim sungah mei. Tua bel lungdam huai in cia i sia kaipi tuate pawl bel i lungsim sungah ong suak dandan ahi theih le bel kei bangin zong sia sa tuan keng siatvatna hi mawk in i theih teng i theih taktak thu ong hih mawk ciangin mimal ngaih dan mimal ngaihsut dan ong hi mai lo de maw. Thumna nong neih thungetna nong neihpihnate hang un zong zan lam zekin kong gen kha tawh kibang zawzen in niang lek bangin i thungetna a i panpih niang lek lam ka lamte in ken kuamah kiang a tua pek mah sel kha lo. Nang kiang bek kong sel kha khin ahi hanga thungetna sungah bang om ahi diam bel thei kei ing in ka lungsim sungah i patuangin ahi zahtaka na sem aih tak ciangin cih lungsim khat ong suak velval mawkin Topa dia ka khol khuapan ei zong hi peuhmah a kengin cih e. Zan hala 5000 hong khak suk mawk e. Tua tengin zong bel Pasian hehpihna tawh antang bangzah hiam bek bel ong lei zo sam ding e ka lungdam mahmah. Amah bel tua huhna tawh ong pia hi kei. Tu thei kha vet kei tuni tanin zong thei kha kei uh maw. Ahi hangin tua i postnate khong na mu kha uh ei le bel thei kengin maw aman bel tua hong gen kha vet lo. Cih dan ngaihdan bel a tuamtuam om thei mah ahi tuate pawl bel maw ngaihsut dan. Tua bel kong gen a thupiang thu kong gen na mawk hi ei sia tua bel maw. Mi za ki dingin a kilawm kei diam a kilawm diam bel thei khangin ken bel ka nasepna bel a sia pha a pholak pahpah thei lele minung lungsim takpi tong hopih le bel maw. A pholak ka cih ciang he gen khesuk lele maw. Zan nin zong thungetna a ka bawl tak ciang ka khah khian ma nang zong na na mu khin tama in cin. Nidanga thungetna slum ministry a ding na cin tua nuai-ah ka behlap suk inah bawlsiatna thuak i sanggamte mataw a omna mun uh, ong kipuak kik baih theih nading bawlsiatna thuakna huhau inah a sansa uh le a muh uh a nungta Pasian ong taisak loh nading. Tuatak ciangin ahi bawlsiatna huhau inah a bawlsiate hi zong a khuapih dangte in zong a lian Pasian le a nungta a hing, a nungta tawntung Topa i biak Pasian hih huhau inah ong muh loh nading cih khat tua ka behlap hi na maw. Nen pen zong ong theihpih ong muhpih in cin tuan thu na na ngetsak in cinah tua tawh kisai lawmte i dangte a lawm dangte zong na na zasak to lai ning inah maw. In tua teng cinin na hun manpha ang tengiat cin lungdam ei sia tua. In tua lo dang ei le nang tua na ministry vai tawh kisai ei zong tua tawh i na gen khak loh behlap nop khawng na lungsim sunga om ai kei le leitung gam tuamtuamah i sanggamte kiang khawng ai zong vaikhak nopna pulak nop khawng na neih beh om hia tua na neih khak na neih om khak le ong behlap lai Ministry tawh kisai i ong gen ciang bel khat veivei mipite nong theihpih ding le pawlpite biakna bang e biakna pawlpi neite khawng inah ong theihpih ding uh a ka deih khat ahih le bel ministry taktak a i ong lut ciang khat veivei thakiatna tampi tak om. Mite muhsitna tampi kituak, mi mai-a kikun kei, cini va kizolbawl kei, va kionem kei, ai kei le amau a dingin a bangci vaihawm leng hoih ding hiam ci hitak pana en status i bawl kei na thu kingen inah kikuanin tua nangawn zong i deih bang hong hih loh ciang kam khat nangawn zong kikek thei lo a kiciah zel. Tua bang dinmun khawng kituak to inah pawlpi khawngah i om a deihtaka Pasian nik phatkhop ziahziah bel nuam mahmah inah tua banga phatkhawmte in deihtakinah tha ong lau henla a omna ciatciat uh ah ministry khawngte panpih theih dan lampi ong zong thei leuh bel tua pen lunggulh mahmah ing. A hang pen bang hiam cihleh i sepna taktak pen ding a inah ministry sep, missionary sep, thu um lo mite va pianthaksak ding cih hi mawk in. Zan banga lawmte khat tawh ka kiho leh aman zong a cihna ding thei lo ahi ciang ka lawm ih mahmah khat hi na. Kala te khawng zong a vai i cih te khawng amau biakna a om suksak mai na. Ei zong i biakna nuamtakin om suk mai leng zong a nuam hi lel ding hi veu maw lawm a hong ci e. Hi lua tua bel amah zong a cihna ding a theih loh mana a cih maw ke maw. Ka gen nopina hi taka ko paipih khat bang ong siapa na na theih dina kong gen nop khat pen mite laka i va lut tak ciangina Lai Siangtho bu va phena Jesu in ong it hi va cih mawk thei hi peuhmah lo. A haksatna maw. Tua i tak ciang amaute tua thu i mop theih nadinga bang cih ding i hiam cina amau tu laitaka hi taka siramte laka ka sepna pen Banzara minamte hi na, no India lama ong omte na nan thei ding uh diama, Banzara minamte hi in tua a nak khawng uh bang a nak khawng uh a nak bah i ci diam maw, bil bah, nak bah, khut bulh khawng hi tantan a bulh dendon te pawl maw, a sau a sau bulh to te pawl namte lak khawng a i tak cianga amaute khawng pen ina Pasian thu va kigenpih thei lo a i ci a tate uh zolsak e. A tate a ding uh a bang hih ka hi uh hiam cih tak ciangina free tuition cina, tuition pen sumpiak kei lo a a sang lai te uh hilh dih. Tua dinga amau minamte ngiat mah guai ina tuate a hih theih zahzah a dina ka cih dana i nek tang mah i dawn tang mah tawh sia guaihsakin tua sia pana a sang lai teu va hilh, nisima va hilh ina tua pen ko va visit zel e, va visit zel va visit zel, kong visit zat ciang a khat veivei lawm le gual pawl khat tena puan silh nik te nong piak uh om e. Noi banga sem nai ciang kisam khan uh ci ci puansilh nikte nong piakte uh bang zong va pai in naupangte kiang khawng a va pia e maw. Tua bang a Pasian thu va gen kha mahmah lo. Tua bang a sawtpi ong sem to in tua khit tak ciang a chocolate khawng ka va hawm un om e. Tua khit tak ciang a amau a ding a na laibu man ding uh cih khawng ka piak un, ahi kei leh barasau i cihte, exercise book te khawng lei in hawm e. Tua hi tak ciang a i pai tak ciang a tua bang khawng a na i hong sep toto ciang a na pencil ding uh cih khawng, compass box khawng lei sakin tua khawng hi ta ki lungdam lo mahmah uh e. Tua bang khawng a bang ci di a aisa lo nge ka zol bang cin ka hi khom khom uh a zol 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 a tawmna a tawm khat bang tan hiam hong pai to khit ciang a ka pai ciang bang a sal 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 ci amau a tuition pawl lai a khut bang hi kei ong delh kheu khop uh e. Tua pan a tuate pan khawng a pen thungetna khawng pan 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 e maw. Tua bang a tuition ka piakna uh zong pen mi inn khawng zong hi lo lai na, open a open a amau i mandir te India gam ong om kha ten thei duh cin, open a mandir khawng bawl uh hi ven, cement khawng ko in amau i puja tung in tua lak khawng a ka tutsak uh ahi ve. Ko mun le mual nei cih bang hi lo. Tua i tak ciang a Pasian thu bak kigen ngam lo in tua bang dan khawng a kong hi toto tak ciang uh a a tate nong ngai mahmah ta i tak ciang a a nu le a pate zong tua bang a hopih theih dan ong om in damdam a amaute tawh kihona nei thei. Ka gen nopin bang hiam cih leh tua ci dan a ministry kipaipih hi mawk in a khat veivei pen Lai Siangtho nangawn kitawi ngam lo e. A lamdan dan maw, evangelist dan hi lo ahi ciang a Lai Siangtho kitawi ngam lo. In a i phone sung khawng bek mah tawh en kiaukiau a i Lai Siangtho tangmat nopte kigen zel cih hun nangawn zong om e. Khat veivei zong pen i bag khawng bang laksak uh in a ong check hun bang om in tu ban ong vak nawn kei vo cih khawng bang hun zong om zel e. Ci dan khawng tua bang a kipai to zel ahi man in a ministry sepna pen ei i lungkim mahmah mawk cih thu hi in a mi tangpi a ding in a thubai utpak khol kei un te ci ni maw. A thu a gen bel nop mahmah sam na ven a hiang i gen theih nading haksa lua cih khat hi ei sia hi tawh kisai in maw. Tua i man a ministry lam khawng tawh pen bel i thei a thei lo i khang in ki experience tekin cin pastor teng khawng zong pen tua i man in a biakpiakna nei thei himhim te na deih tangmah a na omna mun ciat uh ah thungetna mah tawh nong panpih tangtang ding uh pen kei kong ngetna hi mah in ci ei. Leitung gambup a leitung bup Zomi tatsat lote tungah kong nget nopna pen tak ahih leh bel i gambup i leitung gambup a Zomi ten deihtan thungetna nei leng kei zong Pasian nasem ka hi hangah ka theih zong kuamah om lo. Number 1 ah ka theih zong kuamah om lo ka cih ciang tua bang a gam nuai a lut lian maw? Ka theih om lo. Bek tham lo a, i pianna gam le lei tawh ngaihsun ni ci leng kei bekbek mah hi mai leng kilawm. Cih khawng ka ngaihsut kawm ciang khat veivei i lungsim sungah i dip sungah, i lai dip nem thei e, i aw bang peuh bang a ong nuam lo dekdek zah dong khat a i om hun om thei ei sia. Tua pen kong zaksak nop khat hi mawk in cei, tuni nang ong dong naih ciang lungdam i ngei, ka lungsim tawng khat gen khe thei ding tholh khe thei ding a Topan le Topan a nang tungtawn a vai hawm sak a i ciang tawldam tuam mahmah ni ngei. Lungdam luai ngei. Thupi ei na nasepna maw, tua ciangin a Pasian nung ompih in cin, hi video pen lawmte teng kiangah zong na na khah ning in a maw? Tua ciangin a i kizopna dingin a lunglutna a nei peuhpeuh in a kizopna dingin a na Facebook teng nei khin hi vengin a hih a nuai ah na na guang in a maw? Tua amau ong contact nuam khat om na maw? Tuate i muh theih ding. Tua ciang kei mimal in a kong hat thot nop a commando, commando pen nang galkap sungah na hihte kei sang tel zon i cin. Pasian a ding taktak a na nam le na phung teng nusia, na theih loh na gamah, gamdang mite lakah, na theih loh paute lakah hamsatna tampi tak thuak a hi ci banga Topa a dingah kipan khia a, ma nong pat pen a masa in ah nang tungtawn a Pasian in ah, Pasian i sawlna khat om hi kei le hi peuhmah pen kipat zawh ding thu hi lo. Pasian in hong kipansak, tua ciang dong tonpih in a kuamah tekin zong thungetna hong kiphawk banah, tua na gensa teng le na teci panna teng tungtawn in mi tampi takin zong thungetna zong kiphawk lai toto in cin. Topa, na patsa ma le hong patpihsa ma sungah bel lawhcinna lianpi ta Topa in ma hong tuppih ding hi cih, kei mimal upna maw, nang tungah hong hanthawn ding hi. Tua mah bangin nang hangsan takin ahi cin Khazih a dingin ah, Jesu a dingin galhang takin nong do manin maw taw. Tua nang, midang tengin nangma nungsangah thungetna tawh panpih ding, neihsa lamsang panpih zo ka om lo zong Pasian deihna a hoih sem. Ahi hangin ah thungetna hong kiphawk hi. Tuni tatsat lo thungetna pen Pasian in thupha hong pia toto, a ni a ni a mi hong kibehlap toto in ah, tuni ciangciang mi 600 bang a pha hi ve. 600 bangin ah nai 24 sung nisima thungetna kinei to ziahziah. Damlo ta ding ahi zong, tua hi ministry tuamtuam i gam ah Topa nasepna ngomna ding ci ahi zong maw, tua ta kingen toto hi. Hi bangin a hun manpha hong pia na hih manin na lungdam hi. Nangma hangin a angtang ung, na lungneuna zong om inteh, ahi hangin ah Pasian in ah gal mi a dingin ah nang kia, no innkuan kia tua tengah gam tuam khat ah a dawn khat ah om kei na kisak uh hang, Pasian muhna panin ah galhangsan commando te hi uh teh na innkuan un cih tua kei mimal sung panin ah hong pusuak khia thu khat maw. Tua thang pe. Lungdam mahmah ei Sia Tuang, na hun manpha tampi tak hong pia cin ah. Lungdam ei Sia, kei zong lungdam i ngei, tha ngah ngiat i ngei, ka taw lungdam tuam in cei, Topa in kha thak kong guan in cei. Amen, amen. Halleluia. Zomi tatsat lo, leitung bup Zomi tatsat lo thungen pawlpite le nang le na innkuanpihte zong Topa in a thakin ah thupha a dim le tong pia ngiat hen o Sia. Amen, amen. Galkap sungah bel na za bawk thum hi ven maw? Hei, bawk thum ci leng a iang. Ko bawk thum suang lo in ah, tua sahang lute suang, palik lamten bawk thum suang to, ko junior commission ten maw? India galkap sungah za lianpi nei hi hang. Jesu a dingin pen bel nang general bu chopa hi mawk nai ve. Amen. Amen. Nidangah India galkap, nidangah India galkap, tun Pasian galkap muan pen tak hi cei. Tua hi. Amen, amen. Topa thupha ci nei dai Sia Tuang, lungdam mahmah ei. Ei, Topa thupha, lungdam ngei le. Topa thupha, lungdam ngei, Topa thupha. Topa thupha.